دا کہ چھٹی نا دے تے خنے، داسہ ہم خنسہ مخلوق بسنے پکنک نا ٹائم آ کہ نن ہمو ٹائم پارین کہ دا بجائے عام جاگہ غا خنسہ خاخر نا تو منع ءِ داڑے، اگہ درخت اسے نا کیرغ خاخر کیرے یا داڑے تو اوتے کہ خاصو انتظام نن جوڑ کرین داڑے کڈی کباب نا۔ انتئے سجی انت اسیٹی پارہ، سجی اور کباب داٹی فرق بریک نا۔ سجی ہمودے کہ نن خنسہ پیشن خلینہ تے، ثابت خلینہ تے کہ دانگان پاٹ تخنہ چار بکن۔ کباب ہمودے کہ نن ہمو تاٹی کہ انت کڈی کباب کہ کرین تے داسہ ہمو کڈ ئٹی، ولدا اودے تقریباً کم سے کم اوٹی سادہ نا فرق بریک۔ 10 کلو آن تقریباً 12 کلو یا 14 کلو اسکان اوٹی مریک۔ اونا ٹائمنگ ہم ہمو فکس ءِ کہ تقریباً اوٹی 3 کلو، 3 گھنٹہ غان 3.5 گھنٹہ اسکان اودے لگے کم سے کم۔ اور ہرا کہ ننا ایلو سجی پانہ تے کہ ہرا اوٹی جاگہ جوڑ کرین پیشن کہ خلینہ تے ثابت نن سیخ اٹ خلینہ تے۔ اوڑکن کم سے کم مطلب 3 گھنٹہ یا کم سے کم 3.5 گھنٹہ داخس لگک۔ دا خاص خاص پوائنٹ مسہ جاگہ جوڑ کرینن ایتے تا خاص خاص جاگہ غاتیٹی۔ او دا اونا مقصد دادے کہ او ننا مطلب پاٹ ہم ڈسٹرب مفک، او تینا تینا وخت ہندن بریک، وی آئی پیز بریک، دائے بریک۔ عام کہ ننا مطلب درخت آتا کیرغ آن ایلو خاخر کپس یا پین جاگہ مریک، ہمو مسہ چار پوائنٹ ہندنو جوڑ کرینن تاکہ مخلوق بریک، اوتے کہ مطلب او کس تینا کڑاہی اس کیک، کس چا سجی اس کیک یا ایلو اس کیک، کڈی کباب اس کیک، اوٹی ننا خاص ایکسپرٹ ہم ارے، دنکہ داسہ نا مونا اسرہ دا، دنکہ سیف الدین اس کو دا بسرہ، او تو مشہور ہم ارے دا جاگہ نا، تاکہ سجی ہر کس کہ کنگنے تو اونا کڈی کباب ہم ارے، او سجی ہم ارے۔ تو انتئے نن اکثر نن کباب ءِ سجی داسکان پہہ مفنہ نا۔ سجی کرے ہمودے کہ نن داسہ ہم پارینہ کہ نن پیشن خلینہ تے ثابت سیخ ئٹی تو او ہیٹ ئٹی اوٹی تقریباً بسک انت اس کہ خاخر نا ہمو تپش پارہ۔ کباب کرے، او کڈی کباب کرے نہ، کڈ کینہ تے تقریباً اوٹی خلیک تے اوٹی چار مکونڈ اودے بند کے کیک تے۔ اودے 3، 4 گھنٹہ نا تقریباً کم سے کم اخس کہ مزید الس تے اوٹی جوان مریک، اونا ایلو مریک۔ تو ہندا خاطر نا صاحب نن دا گڑاک ہم اوٹی ساتھ ساتھ نیشنل پارک ٹی۔ اچھا، کاک ہم وخت اس ایلو کیرہ، اگہ سنگت آتا فرمائش مریک؟ جی او صاحب، کاک تو ننا بھاز پرانا و بلوچی و اسہ ڈش اسے، مطلب او ننا مخلوق آک دا مش تیٹی داسہ ہم کارہ، ہرا کہ داسہ خنسہ سال آن بجائے کہ او زی آ کارہ، مش تے واچ کیرہ بڑزا اوتے ٹی۔ تو او آسان مرے، نت کہ دریر تینا مچہ ایلو کریر تے، اولا او بسنگ نا تے، اولا کننگ نا تے، اوٹی مطلب معدہ ہم پائے سخت کیک جوانے، مطلب او کاک مرے، وخت اس ہندنو ارے ڈش، کاک کرنوک پارہ تے خنسہ۔ براہوئی ٹی تو ننا بھاز پرانا او دا اسہ، انت اسہ خوراک اسے بلوچ آتا، ہمے تاریخی و پر سجی مسنے، دنکہ پیشن نا مخلوق داسہ ہم نی کاس اونا مہمان نوازی بھاز زیادہ ءِ، توازن ءِ کہ ہمو، داسہ ہم ہمو رواج آک تا اریر، ہراکہ ننا داسہ اگہ شاری مخلوق نا دا سسٹم ختم مرو، برا پیشن نا داسہ ہم ہندا سجی و ہندا اوتا پاڷ و ہندا خسی و پاڷ و سورنگا ہندا خریش ہندا سلسلہ داسکان او تینا سلسلہ تخانو۔ اینخو ماشاءاللہ ہیت پا مالداری جوان مسنے، داسہ پھر ہم زیادہ مسنے دانا وجہ غان۔ تو داسہ ایلو مال ہم کبین مرو، داسہ دا گڑاک سسٹم زیادہ مرو، کاک داسہ ہم داڑے کیرہ ہندنو مخلوق بھاز۔ جی سر۔